Agus fàilte oirbh gu Speaking Our Language, gu prògram 65. An-diugh, tha mi ann an Lunnainn, ann an Epping Forest, airson bruidhinn ri fear a dh'ionnsaich Gàidhlig agus a tha a-nise ga teagasg, agus bidh sinn a' bruidhinn mu bhiadh agus mu dheoch. Welcome to programme 65. This week I'm in London, in Epping Forest, in fact, to meet this week's learner, and he now teaches the language as well. We'll also be talking about food and drink. Ach an toiseach, èistibh airson cha chreideadh tu e, you wouldn't believe it, cha chreideadh tu e, and an innseadh tu dhomh, would you tell me, dè dh'òladh tu, what would you drink, and an òladh tu, would you drink. Èistibh a-nis. O, uill, tha seo uabhasach bòidheach, nach eil? Tha e coltach ri dealbh le Picasso, nach eil, a Thuirt? Tha, gun teagamh. Nan canadh duine riut gur e biadh a tha seo, cha chreideadh tu e. Tha e cho bòidheach, dhut an ithe. O, a-nis, a Thuirt, an innseadh tu dhomh dè tha ann? Innsidh, mar a chì thu, tha curran ann, tha càl ann, agus brocailidh, sùbh-làir, agus iasg geal. Iasg agus sùbh-làir? Tha sin inntinneach, nach eil? Tha, uill, uabhasach inntinneach. Nis, dè dh'òladh tu còmhla ri seo? Dh'òlainn uisge. An òladh tu fìon idir? Chan òladh, chan òlainn fìon còmhla ri seo idir. Bhiodh blas an fhìon ro làidir. Agus an òladh tu uisge sam bith, a Thuirt? O, chan òladh, chan òladh. Dh'òlainn uisge Frangach còmhla ris. Nan cuireadh duine uisge sam bith eile air a' bhòrd, ruithinn air falbh. O, an ruitheadh gu dearbh. Uill, bhiodh e math seo fheuchainn, nach biodh? Bhiodh. Chuireadh seo an t-acras air duine sam bith. Mìorbhaileach. Sgoinneil. Math dha-rìribh. O. O, muist. O, cha chuirinn sin air beulaibh cù. O. Uill, bidh mise air ais an ath-sheachdain, ach cha bhi a' Thuirt còmhla rium idir. Oidhche mhath. Cha chreideadh tu e, you wouldn't believe it. Cha chreideadh tu e. Dè dh'òladh tu? What would you drink? Dè dh'òladh tu? An òladh tu uisge? Would you drink water? An òladh tu uisge? Chan òladh. No, chan òladh. Uill, chan iarrainn sin ithe. Iasg agus sùbh-làir, fish and strawberries. Ù, gu dearbh. Nis, chuala sibh dh'òlainn, I would drink, dh'òlainn, agus chan òlainn, I wouldn't drink, chan òlainn. Agus bha Eadard a' bruidhinn air blas an fhìon, the taste of the wine, blas an fhìon. Èistibh a-nis. Nis, a Thuirt, an innseadh tu dhomh dè tha ann? Innsidh, mar a chì thu, tha curran ann, tha càl ann, agus brocailidh, sùbh-làir, agus iasg geal. Iasg agus sùbh-làir? Tha sin inntinneach, nach eil? Tha, uill, uabhasach inntinneach. Nis, dè dh'òladh tu còmhla ri seo? Dh'òlainn uisge. An òladh tu fìon idir? Chan òladh, chan òlainn fìon còmhla ri seo idir. Bhiodh blas an fhìon ro làidir. Agus an òladh tu uisge sam bith, a Thuirt? O, chan òladh, chan òladh. Dh'òlainn uisge Frangach còmhla ris. Nan cuireadh duine uisge sam bith eile air a' bhòrd, ruithinn air falbh. O, an ruitheadh gu dearbh. Uill, bhiodh e math seo fheuchainn, nach biodh? Bhiodh. Chuireadh seo an t-acras air duine sam bith. Mìorbhaileach. Sgoinneil. Math dha-rìribh. O. O, muist, o, cha chuirinn sin air beulaibh cù. Uill, tha mi toilichte nach eil prògraman mar sin air an telebhisean. Anns an ath phìos, èistibh airson dè dh'itheadh tusa, what would you eat? An itheadh tu, would you eat, and nan toireadh duine dhomh, if someone gave me. Cluinnidh sibh cuideachd bradan, salmon, bradan, agus breac, trout, breac. Èistibh a-nis. Saoil an innis thu dhomh, Iain, dè dh'itheadh tusa còmhla ris an deoch orains agad? Uill, a Sheonag, dh'ithinn-sa bradan no breac, no 's dòcha fish supper. Agus an itheadh tu fish supper sam bith còmhla ris an deoch orains agad? Ò, chan itheadh, chan itheadh. Nan toireadh duine dhomh fish supper à Bùth Lùisidh, ruithinn air falbh. Fish supper à Bùth Ghiosapaidh, sin am fear a dh'ithinn-sa. Nach iad na h-amadain. Abair thusa, a ghràidh. Cò dh'itheadh iasg agus sùbh-làir còmhla? Dh'itheadh amadan, dearg amadan. Seo, seo. Dè nan dèanainn bradan dhut a-nochd? Cha dèanadh tu breac, an dèanadh? Breac. Dhèanadh. Chòrdadh sin riut? Chòrdadh sin rium glan. Tha mi sgìth de bhradan. Seo, Iain. Dè dh'òladh tu ris a' bhreac? Dè dh'itheadh tusa? What would you eat? Dè dh'itheadh tusa? An itheadh tu? Would you eat? An itheadh tu? An còrdadh sin riut? Would you like that? An còrdadh sin riut? Chòrdadh sin rium glan. I would like that. Chòrdadh sin rium glan. Dè dh'òladh sibhse còmhla ri bradan? Fìon geal, 's dòcha. Thuirt Iain, dh'ithinn bradan, I would eat salmon, dh'ithinn bradan. Agus bha e a' bruidhinn air breac, trout, breac. Èistibh a-rithist. Saoil an innis thu dhomh, Iain, dè dh'itheadh tusa còmhla ris an deoch orains agad? Uill, a Sheonag, dh'ithinn-sa bradan no breac, no 's dòcha fish supper. Agus an itheadh tu fish supper sam bith còmhla ris an deoch orains agad? Ò, chan itheadh, chan itheadh. Nan toireadh duine dhomh fish supper à Bùth Luigi, ruithinn air falbh. Fish supper à Bùth Giuseppe, sin am fear a dh'ithinn-sa. Nach iad na h-amadain. Abair thusa e, a ghràidh. Cò dh'itheadh iasg agus sùbh-làir còmhla? Dh'itheadh amadan, dearg amadan. Seo, seo. Dè nan dèanainn bradan dhut a-nochd? Cha dèanadh tu breac, an dèanadh? Breac. Dhèanadh. An còrdadh sin riut? Chòrdadh sin rium glan. Tha mi sgìth de bhradan. Anns an ath phìos, chì sibh dithis a chunnaic sinn roimhe. Tha iad ann an cafaidh agus a' feuchainn ri biadh fhaighinn. Èistibh airson nan sgrìobhadh sibh sin, if you would write that, and ged a bhithinn tinn, even though I were ill, ged a bhithinn tinn, agus ged a dh'ithinn e, even though I would eat it, ged a dh'ithinn e. Èistibh a-nis. Cha toil leam an cafaidh seo idir, agus tha fhios agad air sin. Cha robh cuimhne agam. Tha mi duilich. Hi, dè bu toil leibh? Bu toil leam menu a b' urrainn dhomh a thuigsinn. An innis thu dhomh dè th' ann am pain au chocolat? Rola le chocolate. Bhiodh e na b' fheàrr nan sgrìobhadh iad sin air a' mhenu, ma-thà. Cha dèan iad sin, a Mhairead. 'S e taigh-bìdh Frangach a tha seo. Dè bu toil leibh, ma-thà? Siuthad. Och, rola le ìm agus poit tì, mura h-eil dad eile aca a dh'ithinn. An aon rud dhòmhsa, tapadh leat. Nan robh sinn air a dhol gu cafaidh ceart, bhiodh rudeigin ann a chòrdadh rium. Dè tha seo? Dà rola le ìm agus dà chupa tì. Nam bithinn ag iarraidh cupa tì, cha bhithinn air poit tì a ràdh. Còrdaidh cupa tì riumsa glan. Tapadh leat. Ged a bhithinn tinn leis an acras, chan ithinn an rud seo. Nam biodh sibh tinn leis an acras, bhithinn a' seinn 's a' dannsa. Dè tha thu a' dèanamh? Aidh, bha mi a' smaoineachadh nach robh sibh ga iarraidh. Ach feumaidh mi ithe. Dè eile a th' ann a dh'ithinn? Cha bu chòir dhut a bhith gearanach, a Mhairead. Chan eil e math dhut. Gearanach? Mise? Chan eil thusa glic, a Choinnich. Nan sgrìobhadh sibh, if you would write, nan sgrìobhadh sibh. Ged a bhithinn tinn, even though I were ill, ged a bhithinn tinn. Ged a dh'ithinn e, even though I'd eat it, ged a dh'ithinn e. Saoil carson a tha Mairead cho gearanach an-diugh? Èistibh ri sin a-rithist. An innis thu dhomh dè th' ann am pain au chocolat? Rola le chocolate. Bhiodh e na b' fheàrr nan sgrìobhadh iad sin air a' mhenu, ma-thà. Cha dèan iad sin, a Mhairead. 'S e taigh-bìdh Frangach a tha seo. Dè bu toil leibh, ma-thà? Siuthad. Och, rola le ìm agus poit tì, mura h-eil dad eile aca a dh'ithinn. An aon rud dhòmhsa, tapadh leat. Nan robh sinn air a dhol gu cafaidh ceart, bhiodh rudeigin ann a chòrdadh rium. Dè tha seo? Dà rola le ìm agus dà chupa tì. Nam bithinn ag iarraidh cupa tì, cha bhithinn air poit tì a ràdh. Chòrdadh cupa tì riumsa glan. Tapadh leat. Ged a bhithinn tinn leis an acras, chan ithinn an rud seo. Nam biodh sibh tinn leis an acras, bhithinn a' seinn 's a' dannsa. Dè tha thu a' dèanamh? Aidh, tha mi a' smaoineachadh nach robh sibh ga iarraidh. Ach feumaidh mi ithe. Dè eile a th' ann a dh'ithinn? Tha mise còmhla ri Coinneach MacFhionghain a-nis. Dh'ionnsaich Coinneach a' Ghàidhlig agus tha e a' teagasg cùrsa an seo bho àm gu àm. A Choinnich, ciamar a tha sibh? Ò, tha mi gu dòigheil, tapadh leat. Ciamar a tha sibh fhèin, Rhoda? Tha gu math, tapadh leibh. A-nis, saoil an innis sibh dhomh carson a tha cùrsa Gàidhlig an seo cho fada air falbh bho Alba? Uill, ged a tha sinn fada air falbh bho Alba, tha ùidh aig mòran ann an Gàidhlig. Sasannaich, Albannaich a tha a' fuireach ann an Sasainn agus daoine à thall thairis cuideachd. Nach eil sin inntinneach? A-nis, tha Coinneach a' dol a dh'innse dhuinn beagan mun chùrsa seo agus mu bheatha anns an Eilean Dubh. Tapadh leibh, a Choinnich. Tapadh leibh, Rhoda. Is mise Ken MacKinnon, no Coinneach MacFhionghain anns a' Ghàidhlig. Rugadh agus thogadh mi ann an Taobh an Ear Lunnainn, ann an Eilean nan Con. Is e sin the Isle of Dogs. 'S ann à Arainn a bha mo sheanair, agus bha Gàidhlig gu leòr aige. Thòisich mi air Gàidhlig ionnsachadh nuair a bha mi òg, an dèidh a' chogaidh. Cha robh cùrsaichean no teipichean ann idir. Dìreach leabhraichean nach robh uabhasach math. Bha mi ag ionnsachadh na Gàidhlig leam fhìn, ach thòisich cùrsaichean ann an Lunnainn ann an 1949. 'S e Sgitheanach a bha a' teagasg an toiseach agus bha sin glè mhath. Dh'ionnsaich mi Gàidhlig, oir bha mi duilich nach robh i aig an teaghlach agam. Bha mi a' smaoineachadh gun do chaill sinn mòran nuair a chaill sinn a' Ghàidhlig. Bha mi a' teagasg ann an colaiste ann an ceann a deas Shasainn, agus bha mi a' dèanamh obair mhòr leis a' Ghàidhlig. Mu dheireadh, thug m' obair mi dhan Eilean Dubh. Tha mi ag obair aig an taigh airson Comunn na Gàidhlig, Biùro na Cànanan Beaga agus buidhnean eile. Bidh mi cuideachd a' teagasg a' chùrsa seo ann an Epping. Thòisich na cùrsaichean seo ann an 1976 ann an Windsor, agus thàinig sinn an seo dà bhliadhna an dèidh sin. Mar sin, tha sinn air a bhith a' dol faisg air 20 bliadhna. Tha mi a' smaoineachadh gur e an teaghlach an rud as cudromaiche airson na Gàidhlig, sin agus a' choimhearsnachd. Tha mi duilich nach eil na h-ùghdarrasan a' gabhail mòran ùidh ann an Gàidhlig idir. Ma chailleas sinn i, chan fhaigh sinn air ais i. Anns an ath phìos, chì sibh daoine eile nach eil toilichte leis a' bhiadh. Cluinnidh sibh barrachd, more, barrachd, agus chaillinn, I would lose, chaillinn. Èistibh a-nis. Saoil an cuir thu barrachd buntàta air an truinnsear agam, a ghràidh? Chan fhaod mi, nam biodh fios aig a' bhoss chaillinn m' obair. Cha chailleadh. Chailleadh. Cha bhiodh fios aig a' bhoss ged a chuireadh tu dusan buntàta air an truinnsear agam. Chan urrainn dhomh. Seadh? Saoil an toir thu dhomh iasg, buntàta agus càl-colaig? Chan eil iasg ann. Ò, tha mi an dòchas gum biodh. Uill, chan eil. Ò uill, an toir thu dhomh lasagne is buntàta? Bhiodh sin ceart gu leòr. Iasg agus chips, a Mhaighstir MacLeòid. Mas e do thoil e. Tapadh leat. Mura h-eil mi ceàrr, fhuair esan iasg agus chips. Fhuair. Thuirt thusa nach robh iasg ann. Cha robh iasg ann dhutsa. Nam bithinn nam mhanaidsear, tha mi cinnteach gum biodh iasg ann dhomh. Ach chan eil thu nad mhanaidsear ge-tà. Uill, nam bithinn nam mhanaidsear, chan ithinn an seo ged a bhithinn a' bàsachadh leis an acras. Barrachd, more, barrachd. Chaillinn m' obair, I'd lose my job. Chaillinn m' obair. Nam biodh an canteen againn mar sin, bhiodh murt ann. Co-dhiù, chuala sibh càl-colaig an sin. Cauliflower, càl-colaig. Chan ithinn iasg le càl-colaig. Èistibh ris sin a-rithist. Saoil an cuir thu barrachd buntàta air an truinnsear agam, a ghràidh? Chan fhaod mi, nam biodh fios aig a' bhoss chaillinn m' obair. Cha chailleadh. Chailleadh. Cha bhiodh fios aig a' bhoss ged a chuireadh tu dusan buntàta air an truinnsear agam. Chan urrainn dhomh. Seadh? Saoil an toir thu dhomh iasg, buntàta agus càl-colaig? Chan eil iasg ann. Ò, tha mi an dòchas gum biodh. Uill, chan eil. Ò uill, an toir thu dhomh lasagne is buntàta? Bhiodh sin ceart gu leòr. Iasg agus chips, a Mhaighstir MacLeòid. Mas e do thoil e. Tapadh leat. Mura h-eil mi ceàrr, fhuair esan iasg agus chips. Fhuair. Thuirt thusa nach robh iasg ann. Cha robh iasg ann dhutsa. Nam bithinn nam mhanaidsear, tha mi cinnteach gum biodh iasg ann dhomh. Ach chan eil thu nad mhanaidsear ge-tà. Uill, nam bithinn nam mhanaidsear, chan ithinn an seo ged a bhithinn a' bàsachadh leis an acras. Tha an t-àm ann a-nis airson na dràma againn, Càirdeas. And last time, Kate was furious with Eòghainn, and she still hasn't forgiven Murchadh. Meanwhile, Bill's sister is worried that he's under too much pressure. 'S dè a' bhracaist a bh' agad fhèin is aig Eòghainn an-diugh ma-thà? Leann is uisge-beatha? A Cheit. Ciamar a b' urrainn dhut? Tha mi fhìn 's Iain cho ìosal. 'S dè bha thusa a' dèanamh? Bha thu a' falbh o thaigh-òsta gu taigh-òsta còmhla ri Eòghainn. Cha robh fios agam gun robh e a' tighinn. Chan eil fhios agam a bheil mi gad chreidsinn. Tha cuimhne agam air dè thachair nuair a chaidh sinn dhachaigh còmhla riut gu Tiriodh. Seo mo dhachaigh a-nis, far a bheil thusa. Sin glè mhath. Carson nach do chuir thu air ais a Thiriodh e? Ciamar a dhèanainn sin? Is carson a thàinig sibh dhan taigh agam an-raoir? Bha mi airson a bhith cinnteach gun robh thu ceart gu leòr. Ò, a Cheit, nuair a thàinig Eòghainn a-steach air an doras an-raoir, cha robh fios agad dè chanadh tu no dè dhèanadh tu. Bha e cho èibhinn. Chan eil mise a' gàireachdainn, a Mhurchaidh. Chan urrainn dhomh fuireach, a Sheonag. Tha sinn trang sa bhanc an-diugh. Tha thu trang a h-uile latha. Nan dèanadh tu dìnnear dhan fhear bheag, bhiodh sin sgoinneil. A bheil cuimhne agad air an rud a thuirt mi? Dè an rud? Tha thu a' dèanamh cus. Cha tèid agad air cumail ort mar seo. Mura biodh tusa ann, bhiodh Coinneach leis fhèin, gun mhàthair agus gun athair. Chan iarradh tu sin. Tha thu cho gruamach. Bha mi aig tiodhlacadh Ealasaid an-dè. Nach fhaod mi bhith gruamach? Faodaidh. Bha mi a' smaoineachadh gum faodamaid falbh airson latha no dhà. Mi fhìn 's tu fhèin. Cha b' urrainn dhomh. Carson? Feumaidh mi bhith an seo airson Iain. Feumaidh tu coimhead às do dhèidh fhèin cuideachd, a Cheit. Chan fheum thu fhèin sin, a Mhurchaidh. Chan eil fhios agam cuin a bhios mi deiseil an seo, agus tha mi ag obair aig Càirdeas cuideachd. Tha sin ceart gu leòr, Bill. Faodaidh Coinneach fuireach còmhla rinne a-nochd. Tapadh leat, a Sheonag. Cha robh fhios agam dè dhèanainn. Tha thu a' dèanamh cus, tha fios agad fhèin air sin. Feumaidh mi falbh. Iain, tha mi duilich a bhith a' fònadh mar seo. Is mise Seonag, piuthar Bill. Chan eil fhios aige gu bheil mi a' fònadh, ach 'S dòcha gun robh mi car cruaidh ort. Ò, sin gun teagamh. Ach cha toil leam Eòghainn ge-tà. Is cha toil leam e a bhith a' fuireach còmhla riut. Cha toil leamsa e a bhith a' fuireach còmhla rium. Ach dè eile a dhèanainn? Chan eil duine sam bith aige ann an Glaschu. Tha Tirisdich gu leòr ann an Glaschu. Carson nach biodh e còmhla riuthasan? Cha b' urrainn dhomh Eòghainn a chur a-mach air an t-sràid. Uill, ma thòisicheas tusa air òl anns na taighean-òsta còmhla ris, cuiridh mise a-mach e. Tha sin nas fheàrr. Tha. Uill, tha an t-acras ormsa a-nis, agus tha cafaidh mu choinneamh na pàirce. An ith thu dad idir? Dè? Thuirt mi ri Eòghainn gun ruiginn e shìos am baile aig 11 uairean. An tuirt? Agus cò an taigh-òsta a bhios ann an-diugh, saoil? Tha sinn a' dol a choimhead airson flat dha. Uill, sin e bhuamsa airson seachdain eile. An ath thuras bidh mi ann an Earra-Ghàidheal. Next time I'm going to be in Argyll and we'll be finding out about knowing things. Agus bidh mi a' bruidhinn ri dotairean a tha a' bruidhinn ar cànan. Mar sin leibh an-dràsta. Bye for now. In this programme, we introduced you to: Dè dh'òl thu? Dè dh'òl thu? Dè dh'ith thusa? Dè dh'ith thusa? An còrdadh sin riut? An còrdadh sin riut? Chòrdadh sin rium. Chòrdadh sin rium. Ged a bhithinn tinn. Ged a bhithinn tinn.